تے اتھا پے گیا رولا موٹر سائیکل پر۔ یہ موٹر سائیکل تھوڑا اگے کری لو۔ اتھا دکان ہے۔ موٹر سائیکل والے نی غلطی ہے یا انہاں نی غلطی ہے جنہاں گڈیاں اگے کھلائیاں ہوا راہ اچ؟ موٹر سائیکل والے نی غلطی ہے نا۔ کیونکہ اس بجھیا نہیں ہے۔ السلام علیکم۔ سلام دینا پیا۔ میں سلام دینا پیا۔ میں سلام دینا پیا۔ سلام دینا ہے، جواب دینا کونی ہو۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت وچ پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ موسم اج بالکل صاف ستھرا ہے، کوئی جھاڑ نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، بالکل نمبل ہے۔ تے بارشاں نے کوئی اثرات بھی اساں کی نظر کونی آئی رہے۔ بارشاں نی سخت ضرورت ہے، خشکی بہت زیادہ ہوئی چکی ہے، بیماریاں پھیلیاں پیاں اور کنکاں کی بھی اس نی ضرورت ہے۔ تے اساں اللہ پاک سو بارشاں نی دعا کرنے کہ بارش ہوئے اور یہ خشکی ختم ہوئے اور بیماریاں ختم ہون۔ تے باقی اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر وچ۔ یہ تے بھکھی پئی رہنی ہے، اگے اس نے پیا بھی ہونا تاں بھی یہ بھکھی ہونی۔ تے گاں میں نا کھائی پی نا تے بیٹھی بھی ہے، او بھکھی کونی ہونی جتنی بکری ہونی ہے۔ یہ آخنے کہ بکری کدے بھی نہیں رجنی، تو اج اسی تکی نا تو پتہ لگی گیا کہ واقعی بکری کدے نہیں رجنی ہے۔ اگے اس نے کنڈے پے ہوئے، ادھر مٹراں نے چھلکے پے ہوئے، اور اس پھر بھی راٹ ہی بائے ہوئے۔ کجھ ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں ہیری بالا اور اس نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے ساڑے گرائیں نی۔ تے باقی اتھا لگا ہے جی باغ، تے باغے اس ویلے لگا ہوا جی پیاز اور تھوم اور مرچاں تے باقی ڈفرنٹ چیزاں جہڑیاں اس موسم وچ ہونیاں ہی ہیں۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد بازار، ہمیشہ نی طرح اپنا موٹر سائیکل اساں کھلایا جی بوٹے نے تھلے۔ اج اگے تھوڑا دھوپا ہوئی گیا کیونکہ گڈی گاڑی نا کھلائی ہوئی ہے۔ یہ گڈی سائیڈ پر نہیں کرنے۔ تے ماشاءاللہ اج دیگاں بھی پکیاں، دیگاں تے میں نا خالی ہوئی گیاں وا۔ دیگاں جنہاں کھانیاں سن، او تے کھائی چکے ہوسن، تے اساں ہن بس خالی تکنے سہی آیا۔ کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے نا؟ بچے کھیلی رہے والی بال۔ اج کل سردیاں دا سیزن ہے، عوام کھیلنا پسند کرنی ہے جی والی بال، کیونکہ اس نال ہتھ گرم ہوئی جانے۔ تے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی جامع مسجد خادم آباد، اے بھی آلموسٹ ہی تیار ہونی پیا، اندر اس نے ٹائلاں شائلاں لگی گئیاں، بس باہروں اس نا کم رہی گیا اور نیچے والا حصہ رہی گیا۔ تے باقی آ دیکھو ساں رونقاں اتھا لگیاں ہوئیاں جی، گڈیاں آ گیاں، شاپاں آ گیاں جی، چلدیاں پھرتیاں۔ اج تے میں پاپے نا تازہ تازہ مال آندا ہے جی، کھانے والا مال آندا ہے انہاں، ماشاءاللہ۔ کیلا سو چیک کرو جی، میں اج تازہ تازہ آیا، فریش انگور، ماشاءاللہ، انار، سیب، ہر ایک چیز انہاں اج تازی آندی ہے۔ پتہ لگا منڈی گئے سن۔ کدوں گئے سو؟ کل گئے سو؟ چیک کرو جی، ہر ایک چیز تازی ہے۔ کیلے سو چیک کرو، یہ بھی تازے، اج کل سردیاں دا سیزن ہے تے کیلے سردی نی وجہ سوں سڑی جانے ہیں۔ تے باقی ہن عوام اچھسی نماز جمعہ پڑھی تے، تے پھر پاپے ہوراں نی بکری ہوسی ہے انشاءاللہ۔ خیر، اساں اگے جلنے آں۔ اگے اساں ماحول چیک کرو جی، ماشاءاللہ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ واسطے۔ تے کچھ لوگ اتھوں شاپنگ وغیرہ بھی کری رہے۔ جنہاں لوکاں رش نہیں بھرنا، او عوام شاپنگ کرنی ہے جی پہلوں۔ تے ماشاءاللہ اج تے میں ہر ایک چیز آئی رہی ہے جی، سیب، انگور، امرود، کیلا۔ اور اس تو بعد اخروٹ والی گڈی، اے بھی آئی ہے، لائٹ اس نے اپر لگی ہوئی ہے۔ اس تو پتہ چلنا کہ راتاں تک بیچنا جی۔ اے پاپے اپنا اخروٹ نہیں کھانے، اے پاپڑ کھانے۔ اے بھی انہاں نے بزرگاں نا، کدھر گیا، اس نے بزرگاں نا۔ اس نے دا لگا ہے پیچھے، باہر گئے تو چلو فری مل رہا ہے۔ میں نے سنا کہ جو ادھر ویڈیو بناتے ہیں، آپ اس کو پاؤ فری دیتے ہو؟ مہاڑے خیال 800 روپیہ ہی ہے۔ پرانا ریٹ ہی ہے جی۔ اجا صحیح سردیاں پیاں کونی آ، تو 200 روپیہ بدھسی ہے۔ عوام جئی رہی ہے جی نماز جمعہ واسطے جامع مسجد خادم آباد وچ۔ باقی عوام اتھا آئی رہی ہے جی، خریداری بھی کری رہی ہے۔ تو پاپا اور موٹر سائیکل والے پاپے آخی رہے کہ موٹر سائیکل تھوڑا اگے کری لو۔ اتھا دکان ہے، اے گڈی ہے جی، رکشے والے پاپے ساڑے۔ تے اتھے انہاں آندے جی خشک میوہ جات۔ انہاں نی گڈی ہن اچھی رہی ہے اتھے۔ انہاں اتھے ورائٹی لائی ہے ماشاءاللہ۔ تے باقی تساں چیک کرو جی، عوام جائی رہی ہے جی نماز جمعہ واسطے۔ تے اتھے پے گیا رولا موٹر سائیکل پر، پاپے ہوراں اگے کھلائی اوڑیا، اگے انہاں وی کھلنا کونی۔ انہاں ماڑے لئی واپس جانا۔ تے سو انہاں اتھے موٹر سائیکل کھلایا۔ پاپے ہوراں تے آخیا بڑا کہ تھوڑا اگے کریو، پر انہاں کیتا نہیں ہے، انہاں اپنی مرضی کرنی ہے، بجھنے انہاں اپنی ہی ہے۔ یہ گل ہے نا۔ تے انہاں وی اگوں آخیا، تساں وی گڈیاں راہ اچ کھلائیاں، انہاں تے کیا کرایا؟ خان صاحب، موٹر سائیکل والے نی غلطی ہے یا انہاں نی غلطی ہے جنہاں گڈیاں اگے کھلائیاں ہوا راہ اچ؟ موٹر سائیکل والے نی غلطی ہے نا۔ کیونکہ اس بجھیا نہیں ہے۔ وہ سپیڈ مارنا۔ سپیڈ نہیں مارنا، موٹر سائیکل اگے کھلائی اوڑیا ہے دکاناں نے۔ خیر، جلے ہیں جی مسجد، نماز جمعہ پڑھی تے پھر ساں کی ملنے آں جی۔ ماشاءاللہ۔ نماز جمعہ پڑھی تے سب آئی گیا جی جمعہ بازار۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ پڑھی آئے ہو؟ سب پڑھی آئے ہو؟ جمعہ مبارک ہے۔ خریداری کیتی نے؟ ماشاءاللہ، عوام آئی ہے جی نماز جمعہ پڑھی تے خادم آباد بازار۔ راستہ عوام کی کونی لبھی رہیا تے عوام ہارن ماری رہیا تے راستہ کنی رہیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ایا؟ عثمان۔ کیا جا سوں؟ بلتھی سوں۔ بلتھی سوں۔ خادم آباد آئے ہو؟ جی۔ نماز جمعہ پڑھنے سے؟ جی۔ ہر جمعے اچھنے ہو؟ جی۔ یا کنڈور جانے ہو؟ خادم آباد جمعہ پڑھنے۔ خادم آباد پڑھنے ہو؟ تو کیسا لگنا ہے خادم آباد؟ چنگا لگا۔ مزہ اچھنا؟ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اج اساں کی اساں نظر آئے ہوئے۔ پڑھی آئے ہو؟ مبارک نے جمعے نی۔ عوام نماز جمعہ پڑھی تے آئی رہی ہے جی جمعہ بازار چ، ماشاءاللہ۔ اب جو پتہ لگنا ہے واقعی اساں جمعہ بازار چ آئے، عوام خریداری کری رہی ہے۔ یا جا رش اساں کافی عرصے سے بعد تکیا جی جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ، عوام نماز جمعہ پڑھی تے جائی رہی ہے گھراں نی طرف، تے کچھ عوام خریداری کری رہی ہے۔ رونقاں لگیاں ہوئیاں جی جمعہ بازار وچ۔ سٹل اجا عوام آئی رہی ہے مسجد والی جانب سو نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار وچ۔ اکثریت عوام چلی گئی ہے تے تھوڑی بہتی عوام جڑی ہے وہ اتھا خریداری کری رہی ہے، کیونکہ عوام کی کوشش یہ ہونی ہے کہ جمعے سے پہلے ساری خریداری کری کنا جی، بعد ہی نہ کرنی پئی جائے، کیونکہ بعد چ رش کافی زیادہ ہونا ہے۔ تے سو عوام پہلے خریداری کری نا، تے اگے پچھے دکاناں پر رکھی کنے، تے پھر اتھوں بعد وچ او چیزاں لے جانے ہیں جی۔ کافی سیانے ہوئے، اے گنگلو مولیاں اگے کنی اچھنے، جڑی عوام اچھنی نا ڈائریکٹلی کنی جانی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ۔ اور گھر جائی رہے ہو؟ چلو، ٹھیک۔ اے ماشاءاللہ ساڑے پاپا ہے جی، جاسم، اور اے بولی نہیں سکنے، گونگے، تے انہاں جائی رہے گھرے نی طرف۔ یار، یہ بہت بڑے مستری بھی آئے، لوکاں دیاں دیواراں بھی چاڑھنے تے سٹنے وی آئے۔ لوکاں نے دیواراں بھی سٹنے آئے۔ اے مارے ہلے جاسن ڈڈیال نی طرف، انہاں جمعہ پڑھیا مسجد، ہن ذرا ڈڈیال بھی کم کاج ہوسی نے۔ وہ ادھر جائی رہے، اساں وی تکی رہے ہیں، عوام نال گپ شپ لائی رہے ہیں۔ اے گنچوڑا والے تو ویسے بھی دعا سلام کرنے ہی نہیں ہے، اے دوروں لنگھی جانا ہے۔ یہ گل ہے۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ دعا، کسا انتظار کری رہے ہو؟ ابو انتظار کری رہے ہو؟ ہاں ہاں۔ آنے کیا کوئی ماتم ہی ہوئی ہے؟ صحیح میں پتا؟ ہاں۔ اچھا، اعلان بھی ہویا تھا مسجد بھی، ویسے ہی کوئی سنتا سی کہ کوئی ماتم ہوئی گیا اتھا انکر وچ۔ موسم سکا ہی ہے اس ویلے، دعا ہی کرنے کہ بارش ہوئی جائے۔ بس بارشاں کی سخت ضرورت ہے، کیاں کنکاں واسطے بھی ٹھیک ہے، خشکی بھی کافی زیادہ ہوئی گئی ہے، اس کی سخت ضرورت ہے۔ دعا ہی کرو کہ ہوئی جائے۔ ماشاءاللہ، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک نے۔ خیر مبارک جی، خیر مبارک۔ ماشاءاللہ، میں نا اج بازارے سے ہی رونقاں لگیاں ہوا جی۔ اکثریت عوام اتھے آئی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے، ساڑے ملک بھی آئے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ نہ، ہر واری بنانا، سا کوئی سین کیچ نہیں ہونے۔ اور سناؤ؟ اج میں سارا ساوا ساوا کیتا ہونا۔ سارے میں یہ تکیا کہ سو چادر جڑی رکھی ہونی نا، کپڑے والی میچنگ نی رکھی ہونی ہے۔ جمعہ مبارک نے۔ تاؤں کی تیاری ہے؟ اچھا، چاہ پیسو جی، ٹھیک۔ مہربانی، شکریہ۔ اے جلے ہوٹلے پر چاہ پینے واسطے۔ ماشاءاللہ، انہاں سب میچنگ رکھی ہونی، انہاں جی چادر رکھی ہونی نا، اپنے کپڑے نالا ہی رکھی ہونی ہے۔ کچھ عوام جائی ہے گھراں نی طرف، تے کچھ پاپے ساڑے تے میں نا اتھا ہوٹلاں بنی جائی رہے چاہ پانی پینے واسطے۔ خشک میوہ جات نی، اتھا بھی کافی عوام گئی ہے خریداری کرنے واسطے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ سلام دینا پیا۔ میں سلام دینا پیا۔ میں سلام دینا پیا۔ سلام دینا، جواب دینے کونی ہو۔ میں سلام نا جواب دینے کونی۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک رہنی نا؟ ٹھیک ہے، نہ ٹھیک ہوئی تو بیا ہے۔ یہ عوام خریداری کری رہی ہے، کیلیاں نی، سیباں نی، انگوراں نی، امروداں نی اور فروٹ سو مزے کنی رہے جی۔ اکثریت عوام انگور اور کیلا کنی رہی ہے۔ سیباں نی طرف تے میں نا عوام تکنی بھی کونی ہے۔ کیلا عوام چنی چنی تے کنی رہی ہے۔ اس کے بعد انگور۔ ملک صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک رہنی نا؟ ملنے شلنے کونی آج کل؟ ماشاءاللہ، یوٹیوب چینل بہت زبردست جائی رہیا ہے۔ ہاں، اور سناؤ، ٹھیک اے؟ فیر انشاءاللہ گپ ہونی ہے۔ تو جمعہ مبارک نے، روڈ بلاک نہ کریا کرو۔ اے ماشاءاللہ ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک اے؟ جمعہ مبارک نے۔ خیر مبارک، پڑھی آئے ہو جمعہ؟ ٹھیک۔ دعا۔ یہ تکن سننے سارے مبارک۔ خیر، خیر مبارک۔ اللہ پاک سارے انہاں نی طرف سے وی مبارک ہوئے۔ ہوراں نی سائیڈ عوام آئی کوئی رہی ہے۔ یہ ماحلے کی زیادہ مہنگے ہیں، سو عوام ادھر جائی نہیں رہی ہے۔ 800 روپیہ کلو، 800 روپیہ کلو۔ عوام کیاں نہیں اچھنی پئی تساں نی سائیڈ؟ چائنا والا کاغذی اے اخروٹ، 800 روپے کلو، 800 روپیہ۔ اور جی پرویز صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ ٹھیک ہے۔ اچھا، چکھنے سا کن دس رہے؟ انہاں دینے ہو چکھنے واسطے، اساں کو نہ دینے ہو، تو پھر عوام کتھوں اچھے؟ یہ گل ہے نا، سا کھاوا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک اے؟ سب خیریت ہے جی، ٹھیک ٹھاک۔ جمعہ مبارک نے۔ خیر مبارک جی، تساں کی مبارک ہوا جمعے نی۔ تہ یوکے آلی عوام پہیجڑی ہے نے؟ یوکے آلے گئے جڑے جڑے، کجھ رہنے، کجھ گئے۔ کجھ رہنے؟ کجھ آئے تھے۔ ساڑے گوانڈی رہی گیا سن۔ او گئے چلے، دوآ ڈکتا ایک رہنا جانا تے۔ وہ بڑا گیا جڑا کجوم گیا جڑا۔ اچھا، پرانے ہی گئے اتھے ہن۔ او پرانے ہی ہے۔ چلو، ایک فون شون آیا، سلام ساڑا دیو انہاں کی۔ اے ضرور، اے سلام پجی گیا سمجھو انہاں کی۔ چلو، اے پہنچی گیا ہوسی۔ تو باقی اور سناؤ؟ سب خیریت اے جی۔ آج جمعہ بازار ٹھیک لگا ہوا؟ آج میرا رش زیادہ سی۔ اچھا، ٹھیک ہے ویسے، آج جمعہ بازار ٹھیک ہے۔ آج دکاناں وی تھوڑی ہوئیاں، گڈیاں وی تھوڑی ہوئیاں، تو اس تو بعد بندے وی زیادہ سن۔ مال بہترین جناب، آج آج خریداری سا کون کیتی، پتہ نہیں، گوشت آج کھائی رہے ہو، پتہ نہیں کیا ہے۔ اساں کوڑی کیتی ہے زیادہ۔ چلو تکنے جو بال تو کوئی چیز پسند آئی گئی اے۔ اے ساڑے ماما شبان حسین فرام گنچور، انہاں گپ شپ لائی اے۔ تے انہاں جلے کہرے نی طرف تے آخنے، اج خریداری سا کون کیتی اے۔ اج ساڑا دل اے گوشت کھانے دا۔ رونقاں آلموسٹ ہی ویران ہونیاں پیاں، عوام خریداری کری تے جائی رہی اے گھراں نی طرف۔ ہن سین جیہڑے ہیں نا، او اینڈنگ والے۔ اے پیسے دینے کوئنی، شاپنگ کری تے آئی جانے۔ اور سناؤ؟ ٹھیک ہے نا؟ پیسے دتے نے کوئنی؟ پیسے نہ گھنا۔ نہ گھنا؟ نہ۔ اور پیسے دیئی جاؤ، سارے جانے پے۔ پیسے دے گنا سارا، اکاؤنٹ کھلائی چھوڑیا نا۔ اکاؤنٹ کھلائی چھوڑیا نے؟ اکاؤنٹ کھلائی چھوڑیا۔ 100 روپے نا اکاؤنٹ کھلی جانا، تساں کیہڑا اکاؤنٹ کھلایا جڑا؟ 1000 روپے کھلائی۔ 1000 نا کھلایا نے۔ ماشاءاللہ، انگوراں نے آخری دیہاڑے چلی رہے، سو آخنے کہ انجوائے کرا انہاں کی۔ کیلا نہیں کندا تساں، کیا وجہ؟ کیلا نہیں۔ سیب آخنے اج کل خراب آئی رہیا۔ سیب خراب اے، چیک کرسن کہر کھڑی تے۔ باہروں دسنا پیا کون سی تساں جتھا پیا ہو؟ ٹھیک سی۔ بہت ٹھیک سی، فیر لوڑی تساں آندا ہے۔ اے میں تساں تکیا کہ تساں جے چیز گھننے ہو، چنی چنی تے گھننے ہو۔ بس میں سوال ہے۔ ٹھیک ہے، فیر انشاءاللہ گپ ہونی۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ چیز چنگی لبھی جانی اور اس تو بعد تھوڑی مناسب ہونی ہے۔ سو عوام نی کوشش یہ ہونی ہے کہ جمعہ بازار سے ہی چیز گھننا۔ پاپا زمان اور السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر جناب۔ اور سناؤ؟ بس ٹھیک ٹھاک، پہرا نی دعا۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ شکر ہے مالک نا، اللہ بڑا چنگا۔ تے نکا کیسا ہے؟ نکا ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ خوش ہے نا؟ خوش۔ یاد تو نہیں کرنا؟ کرنا جی یاد، کیوں نہیں؟ تساں کی بھی یاد کرنا جی۔ ظاہر ہے جی، اتنا بندہ صاحب جس ایریا چ رہیا ہویا، تو اتھاں یاداں تو اچھیاں ہیں۔ نال اتھاں جتھا فیملی ہے۔ صحیح، صحیح گل ہے۔ تو باقی جمعے نے کیا بنے ہوئے؟ ماشاءاللہ جی، سوہنا ماحول ہے، اللہ پاک بنایا جی، بہترین رکھو۔ رونقاں لگیاں۔ میں تو آخیا جمعے والے سا اپنی دکان انہاں کی دئی ہونے، لاؤ جی کھلی گڈی اتھے۔ ہاں، گل صحیح ہے۔ رونق میلے لگے ہوئے، تکنے آں بس۔ صحیح ہے۔ سو سناؤ وسیم صاحب؟ زبردست۔ صحت ٹھیک ہے؟ زبردست جناب۔ اج آئے ہو، پچھلے جمعے سا مس ہویا۔ پچھلے جمعے تھوڑا بزی ساں، او بندے سدیا سی، ویڈیو بنانی ہے، تے میں اج جلنے آں، تے دو ترے بندے کالاں کیتیاں انگلینڈ تو بھی پاکستان۔ شادیاں تساں بہوں کھادیاں، پر کوئی ماس نہیں چڑھیا سا، پر کیا وجہ؟ ماس وی سے پتہ ہے، پھر لینا ہی ہے، دل نہیں چلنا نہیں۔ سردیاں جانے ماس چڑھنا لینا نہیں ہے، گرمیاں ہی لینا ہے۔ گرمیاں وچ نہیں، گرمیاں ہی چلنا ہے۔ گرمیاں نے کھان کچھ بھی نہیں ہونا۔ بزی ہو۔ ویڈیو نا مسئلہ نہیں، اسی بزی بہوں آں۔ بزی بہوں، ڈشاں نے کماں وچ بھی۔ اصل یہ لوکاں نے ڈشاں اج کل خراب کرنے۔ ادھر بزی، موڑی تک کرا نہیں، لائف ہی تھوڑا بزی۔ ٹھیک ہے۔ میں یوٹیوب نی لائف وچ۔ تو اج پاپے میں ہاں نویاں نویاں ورائٹیاں آندیاں ہوئیاں، اتھے بسکٹاں نیاں بھی، گول بسکٹ بھی آندا ہوا انہاں جی، اور اس تو بعد سپر بسکٹ بھی آندا، اس تو بعد کھنجور ماشاءاللہ اخروٹ۔ اور اس بعد پاپڑ، میں نا، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ ہر طرح کی اتھے ورائٹی موجود ہے۔ پاپے ہوراں آندی ہے تاں عوام خریداری کری رہی ہے۔ پاپے ہوراں میں نا اتھے ماحول بنایا ہے جی، اخروٹ، کھنجور، پاپڑ، کھور، ساوگی، کھنجور، اور اس بعد اج نویں ورائٹی بھی آئی ہے جی بسکٹاں نی، اے لی۔ اے اسپیشل بسکٹ ہے جی سپر وچ۔ اے کیا پاپڑ نہیں سنانے ہونے بسکٹ، اے اج انہاں اتھا آندے۔ اگے جڑے بسکٹ آنے ہونے سن، او ویفرز آنے ہونے سن۔ اج دوسرے انہاں بسکٹ آندے سپر وچ۔ ماحول بنایا ہے۔ پار جنا بیٹھا ہے، کیلے کلیاں کلیاں کھائی رہیا ہے۔ ماڑی مرضی ہے اسی یہی پوڑا، تو اس نے کیلے کی دو ترے رہ گئے، تو انہاں کی مکانے آں۔ پرلی سائیڈ سے اساں، پرلی دا راللی سائیڈ ہے، کیلیاں پر اساں نی بڑی دوروں نظر پئی ہے۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، کھاؤ نا کیلے۔ نہ کیلے سو کھاؤ ہے، نہیں ہے، بہت ساری چمک نا راز کیا ہے؟ بس۔ سردیاں اچھیاں، لوک کالے ہونے ہیں۔ تساں تے ایسے چٹے ہونے جانے۔ کیلے کھانے، انہاں نی وجہ سے یا کوئی کریم شریم لانے ہو اسپیشل؟ اللہ دی قدرت ہے نا۔ نہ، نہ، اللہ نے اسی چیز نہیں کمال، اے کمال سا آپو کیتا ہے۔ نہ، اساں کچھ بھی نہیں کیتا۔ میلے میں سو تے کیا سی، اتھا تے میں کالے سیاہ سو، اج تے میں نہ۔ ماحول بنایا انہیں۔ ماحول کیا بنایا؟ خط شط کرایا۔ خط کرایا نے، ہاں۔ فیشل کرائی نے، کریم لوائی نے۔ توبہ۔ استغفر اللہ۔ غلط کام کوئی نہیں کیتا۔ تیار ہونا کوئی غلط کام ہے؟ تیار ہو، فیشل کوئی نہیں کری، کریم ہی کوئی نہیں لئی، کوئی غلط کام نہیں کرنا۔ خالی نہائی ہوئی، فریش ہوئی کے آئی جاؤ بس۔ نہیں کہ جمعے کی تیاری کیتی ہے۔ ہاں۔ باقی کم کاج کیا کرنے ہو؟ بس پینٹ نا۔ اگر پینٹ کرنا ہو، یہ جی انہوں نے تھاں وچ پینٹ لگا ہوا ہے۔ اے نہیں لتھیا۔ صحیح نہیں ہوئے نا۔ میلے پر پکوڑے سموسے لائے سن۔ ہاں۔ کہ سسٹم ٹھیک ہوئی گیا سی او؟ بس نظام کامیاب رہیا سی۔ چلو جی، دعا ہونی چاہیے ہے۔ تساں فائنلی ہن تیاریاں ہوئی چکیاں جی گھراں نیاں طرف، کیونکہ بازار بھی ہن کلوز ہونا پیا، پاپے بھی اپنیاں دکاناں بند کرنے پے، بنانے پر بانے پے کپڑا، تے اے بھی جائی رہے گھراں نی طرف، تے سو اساں بھی جلنے گھراں نی طرف۔ خریداری جیڑی کرنی سی اساں او کری چکے آں۔ تے بازار بھی ہن ویران ہوئی چکیا ہے۔ باقی جلنے آں گھر، تے اج نی ویڈیو دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گی تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔